Hello ripengrang, dakemina ia video-ko maina ra·baenga. Dakemina ia video-ni gimin de, mijarangoni angona sing·giparang donga maiba, basako kal·atgen mama, basako kal·atgen na dada ingiparangna anga nikenga, dakemina kal·ani somairang de, tournament-ni gimin sing·engjokona, dakemina kal·ani somairang de, anga ia Facebook page 10K gapjokno, aro uko YouTube subscribe 1K gapjoknosa anga kal·atna target ra·enga, dakemina. Na·songsa share ka·na nanggen, na·songsa joton ka·na nanggen, 1K gapatna nanggen YouTube subscribe-ko, dakemina followers 10K gapatna nanggen, ne? Unosa anga WhatsApp group add ka·giparango, ia angni agana gita chu·sokjokgino, date time-koba agane on·gen. Indika somaio start ka·gen, indika somaio kal·gen ine mingna. Ia angni agana gita chu·sokkuja ong·ode, kal·atkujaba anga de indigin dongaigen dakemina, jen salo ia gapaha unosa kal·atgene. Na·songsa ta·rake kal·na sika ong·ode na·songsa krengna nanggene. Maina na·songna damba dal·e on·enga, redeem-koba dal·e on·enga anga. First prize 800, second de 500 dake mingna. Ta·rake kal·na sikode ta·rake share ka·aibo, indiba ka·sne kal·na sika ong·ode na·song ka·sinsinba share ka·aibo, mamung ong·ja. Maina uade na·songosa pangchakjokmo. Dakemina na·song video-koba bon·e nijaenga. Dakemina video-ko bon·e nibo, skip ka·nabe. Unosa gimik agana kattakon ma·siane. Dakemina da·alni video de iasan, unasa anga ia video-ko sing·giparangnasa ra·bane. Gimikkon mitela, bye bye.